बड़े बड़े शहरों के अंदर, बड़ी बड़ी पार्कों के अंदर सुबह सुबह 4 बजे नकली हंसी हंसी जाती है। आइए, अब आपको उस ओरिजिनल हंसी की दुनिया के अंदर लेके चलते हैं, जहां पर लोग सभी दुख तकलीफ भूलकर 2 मिनट के लिए दिल खोलकर हंस सके। आज इस प्रोग्राम पर अगर हमारी प्रस्तुति से एक भी श्रोता के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, तो आज का ये प्रोग्राम हम अपना सफल समझेंगे। और ये जो चुटकुले होते हैं, इनकी कोई फैक्ट्री नहीं होती। ये कई बार जीवन में ऐसी घटनाएं घट जाती हैं, जिसका चुटकुला बन जाता है। वो एक बार मैं राजस्थान तै प्रोग्राम करके चल्या, 15-20 किलोमीटर ही पहुंच्या था, मैंने देख्या एक बस का एक्सीडेंट हो रह्या। मैंने गाड़ी रुकवाई अर मैंने सोच्या, झंडू भाई, इस बस तले तो कोए ना कोए जरूर मर्या है और जाके देखणा जरूरी है। मैं जाण लाग्या, मैंने देख्या बस को चारों तरफ तै आदमियां नै घेरे खड़े। मैं एक साइड में गया, मन्नै भी दिमाग लगाया, झंडू, आड़ै भी आपणी कोई एक्टिंग दिखा। मैं एक साइड में खड़्या होके अर दुहात्थड़ लाग्या मारण, "रै लोगो रै, मेरा एके भाई था, माँ का जाया, बस तले आके मरग्या।" लोग मेरे कानी लखाए, "भाई, यो तो झंडू है।" मेरे होर जोश आग्या, मैं होर जोर तै लाग्या दुहात्थड़ मारण, "रै लोगो रै, मेरा एके भाई था, माँ का जाया, बस तले आके मरग्या, मन्नै देख लेण दो।" पांच चार आदमी बस के आगै तै हटगे अर बोले, "आजा भाई झंडू, पहलां तू देख ले।" मैं भी स्पीड में भाज्या भाज्या गया, आगै जाके देख्या, है तेरी का, गधा मर्या पड़्या है। यार, ये चुटकुले बन जाते हैं। आइए, अब थोड़ा और मनोरंजन करवा देते हैं। न्यू कह रे, घोर कलयुग आग्या, घोर कलयुग आग्या के पाप कमाण लागी। गामां में तो फिर भी ठीक है, शहरां में ये लुगाई छोरी भी चोरी करण जाण लागी। एक दिन रात के 12 बज रे, मौके का फायदा ठागी, मैं घरां खटोली में लांबा पड़्या, म्हारे घरां एक लुगाई चोरी करण आगी। मैं भी आई था बे जमा सींच ली, मैं कौण सा सुत्या था, जाण के एक आंख मीच ली। मीच के लेई बे जमा रड़की, उसनै सोच्या झंडू सुत्या है, मेरे धोरे को म्हारे कमरे में बड़गी। बड़ के गई बे जमा सता लिया, मैं खटोली में लांबा पड़्या देखूं, मेरी बहू के संदूक का कुंडा ऊपर ठा लिया। ठा के लिया बे जमा साज ली, मेरी बहू के काढे जेवर, वा तो तौली तौली भाज ली। मैं भी आई था बे जमा साज लिया, मैं कौण सा सुत्या था, मैं भी उसके पाछै लाग लिया। मखा आड़ै तो कोई छुटवा देगा और जकड़िए, झंडू, इन्नै जाके आगै चुराहे पै पकड़िए। या ए बात कही बे जमा साज ली, उसकै शक होग्या मेरा कोए पाछै है, वा जोर जोर तै भाज ली। भाज के लेई बे जमा ललकार दी, मेरा भी नाम झंडू है, भाज कै सीधी कैंची मार दी। कैंची मारते बे जमा दड़की, पैर में पैर उलझ्या, वा तो ओड़ै लांबी पड़गी। पड़ के गई बे जमा दड़क्या, धोती में पैर उलझ्या, मैं भी ऊपरै पड़ग्या। पड़ते ए बोली, रै झंडू, जमा ललकारेगा, ला ले जा तेरी बहू की टूम, मन्नै भी तू जीते मारेगा। मैं बोल्या, टूम भी तेरी है और दे दूंगा। हे, 5 मिनट ना बोलै नै, 100 का और दे दूंगा।